कहो, 20,000 फोन आटे तो 30,000 में बनवाई देबे। हाँ, लागे यार। कैसे, कैसे लागे? अरे यार, 15,000 रुपया सर्विस चार्ज है एकर। हाँ। 15,000 क सामान है, समझे कि ना? हल्के में लेहे बाटे, उसे रहबे एकदम गंवार के गंवारे यार, तोका से कुछ नहीं पता बाटे। एक बात यह है यार। का हो? अपना से शहर से आवा गा गाँव में, हाँ। लेकिन गाँव में भी मजा ना आ पावा गा। सही कहत हा। और जब गाँव में रहवा गा है तो गाँव क लौंडा यहाँ पे तोहार मजा लेत रहेन खूब। हाँ, कि कमाए ना जात ही, सड़बे अइसे। हाँ, 3-4 साल बाद आवा गा है तो एक काम ना करा जाए। का हो? गाँवन के लौंडवन के अपना से गंवार साबित करा जाए। बात तो एकदम सही कहत हा दोस्त। हाँ। इहे मौका बाटे। हाँ। कैसे करा जाए बे लेकिन? अरे यार, सब जुगाड़ है ना। कौन? हाँ। हैं, तू अलग भौकाल मारे, हम अलग भौकाल मारब। सही कहत हा अभी। हाँ, इनका सारन का गंवार साबित कइ के फिर भाग चले जाए परदेस। हाँ, सही कहत हा। ठीक है। चला, हम, हाँ। जात हई दुकाने। हाँ, हमहू जात है। यार, एतनी देर से बोलाइ के अबे अउबे ना भएन यार। पता ना का करत हा। देखा हो ये भगत, देखा हो तनिया। अरे यार, ये घामे बोला लेहा दुपहरिया में। कपड़े खराब होती है अब। आवत है वो, आवत है। आवत है। अच्छा। नमस्कार भाई। नमस्कार। और का हाल है? ठीक है, हाँ। केथे पर बोलाए रहे? अरे, यहाँ कुछ खास काम। कौन खास काम है हो? अरे, का है बताऊ बे? देखत है का हुआ? हाँ, बोतल तो आ। बोतल नाहीं, एकरे अंदर का भरा है, देखत है कि नाहीं? अरे, रंग घोर के पानी भरे होगा। बस सारे, रहबे गंवार के गंवारे, कबो विकसित ना होबे तू सब। तो और का हुआ, लाल रंग के घोर के भरे हैं। एका जानता है, एका पिए से ना लाइसेंस बनत, लाइसेंस। दू चक्का के? बक सारे। तो चार चक्का के? बक, हवाई जहाज क है ना? तू साले पगले के पगले रहबे, तीन के तीनों जने ई गाँव में सड़ा अइसे। ओहो, ला समझ गए। का हो? बंदूकी के? एक कंटाप मारे तो गिर जाबा खाले। रेलगाड़ी का है? बकवास न करा, बताइ द्या। बक, ट्रैक्टरे क बनत होए बस। कैसा का है? एका पिए से ना लाइसेंस बनत है लौंडाबाजी, रंगदारी, गुंडई। जानता, एका पी लेबे ना, एकदम तोहे अंदर एनर्जी आई, एकदम पहलवान खान दहाड़बे अइसे। तोका केउ छुई ना सकत, जानता है, छुई ना सकत अइसे। जेकरे एक अंगुरी से ठेल देबे ना, ओकरे लागी एक झापड़ मारे या। एक घूंट दे दे यार। ए, एका खातिर औकात चाहिए, समझे कि ना? औकात। का? औकात। हाँ। वो, मतलब हमारे से भी औकाते नाहीं है। ना, एकर रेट जानता कितना है? हाँ? कितना है रेट एकर? छुए ना। अरे ना पता, इतना बड़ा है। हाँ। जौन होई 5-6 रुपया। बतावत जा, बतावत जा जल्दी। हमरे हिसाब से 10 रुपये से ज्यादा तो नाहीं बा। तू बताओ। 15 रुपिया क, और का। ये है 1,000 रुपया। 1,000? हाँ। ई उहे ले सकत ना, जेकरे बाप दादा करोड़ों के संपत्ति छोड़ के ग रहा, सड़त रहत, बिलबिलात रहत। जानता, हमरे पास आहे ना। यार भैया, आधा पियाई दे यार। आधा के बात करता तू यार, तोका एक बूंद न पियाई हम। ऐसे तरसा तू सब, जब कहे थे, "चल बे कमाए, चल बे कमाए," तब तो नाही। हियाँ वैसने घूमा। यार, एक घूंट दे दे, चला, फिर कमाए चला जाए। हाँ, सब केउ ला, एनर्जी आइ जाए तो ऐसे काम पेल के बहाई देबा हम सब। ना भाई, देखा, अब हम पिए चलत ही, अब देखत जा कैसे ताकत आवत है कहे। यार, एक घूंट दइ द्या यार। रुका रहा, रुका रहा, देखत रहा। हम तो कहत ही यार, एक घूंट पी लीन जाए, जौन छनिया माँ छाई या, उठवाइ के धई दीन जाए तुरंत। आ तो अकेले पी के तो नहीं उठाइ गी। जौनिक जात है, ये चीरत जात है, चीरत। रे बे, जा सुई धागा लाउ, सियइ क पड़ी। हे बे, ऊ चीरत नाहीं, एकदम एनर्जी लावत है, एनर्जी। ई चीरत के निचुआ से निकले देखे। ज्यादा ना दांत दिखाओ, समझे कि ना? और का, सही है। एक घूंट, देखा पहले। एक घूंट दे दे यार भैया। तू सब ऐसे मजाके में लेबे, हंसबे बस, और कुछ ना कह सकते। अरे तो यार, दोस्त है, घूंट पिया देता हो जे। देख ला, ना पियोबे, दोस्ती दुश्मनी में बदल जाए। जब बे दुश्मनी लेबे साले, मारे जाओ ना, तू लेबे हमको भाई। हम तो भुला ही रहे। ये मुझे 1 रुपया क्या है, दे। रुक जा। देखिए, 1000 से चाहिए। रुक जा बे। एका जानता है, हाथ में लेके तहा सबके औकात नाई बा। जानता है? का बा हो? ए, हाथ में छोड़ दे, का तई? औकात ना बा हमार सबके, हैं? ये अरे, तो छोड़ लाल दे। तो आवत है। ठिकाए न जान ले। आय। मार बे जल्दी। ए भैया, अरे भैया, दे भाई, रहा तो का चाहिए? चला। ए, हमार का होई गया? ए, जा सारे, बड़ा बेकार है। रात बताई थे। ए, वो प्लास्टिक फोन चलावत है। अरे, दांत ना फाड़ा ज्यादा। अबे, एकर खासियत तोहका सेक ना पता बा। ए, एकर कौन खासियत है, बतावा त? आज के 20-25 साल पहले जब अपने हियां फोन ना रहन ना, हाँ। तो सबसे पहला फोन इहे निकला है। सैमसंग से पहले फ्लिप फोन इहे निकला है। हाँ। समझा? कहो। हाँ। और तो और एक खासियत सुना। हाँ। ई सब दुकानी पे मिलबो ना करत। तो कहाँ मिलत है? कौनो है, कौनो दुकानी पे मिलत है। समझा? और एक खासियत बा। का? जौन अबही फोन बाटे, हाँ। उ फोन तो है चोर चोरी कर लेना, हाँ। लेकिन एका ना चोरी कर पाए। काहे, का ई गोहार लगाए का? गोहार ना लगाए यार, एका लाइन न जाए चोर। काहे को? अरे यार, खासियत आए के ना। पहली बात, और दूसरी बात, हमें सुना, गाना बाजत है। सुनावा। अरे रुका, सुनावा तही। देखा, हाँ। हल्के में ना लेहा। अच्छा, ई कितने किया फोनवा? ई फोनवा? हाँ। 20,000 के। 20,000 फोन ही हो? और का, और एक खासियत सुना। का? सब फोन में चिप लागत ना, हाँ। लेकिन ई भारत के पहला फोन है जौने में बगैर चिप के गाना बाजत है। वो गनवा कहाँ से बाजत है? अरे, एकरे अंदर चिप पहले से भरी रहा, समझा? अब फोन ओन? फोन? बात अब कैसे करते? बिल्कुल। मतलब? अरे, अबही नेटवर्क नाई बा, जानता कि नाई? तब हाँ। कौन फिर 20,000 फोन है जब नेटवर्क के ना आया है? अरे यार, थोड़ा सा का है, मत तकनीकी खराबी रही से, उहे भाई जात रहे दिखावे दुकाने पर, ओकर खराबी बनवावे बिना कितना हमें खर्चा लागे पता है? 7-8 रुपये नहीं, 10-20 रुपये बस। 30,000 रुपया। कहो, 20,000 फोन आटे तो 30,000 में बनवाई देबे? हाँ, लागे यार। कैसे लागे? अरे यार, 15,000 रुपया सर्विस चार्ज है एक। हाँ। 15,000 का सामान है, समझे कि ना? हल्के में लेहे बाटे। उसे रहबे एकदम गंवार के गंवार है यार, तोकसे कुछ नहीं पता बाटे। बड़का चलावे वाला मोबाइल बना है, तुहिन तो बड़का ज्ञानी है। अरे यार, एकर खासियत का बा पता है? बगैर चार्ज का चलत है, बगैर चार्ज का हो। अरे यार, के अंदर वो बैटरी थोए। हाँ, तो बैटरिया कितने के है पता है? पता ना। 5,000 रुपया का है। 5,000 का? हाँ, 5,000 की बैटरी। को जब बैटरी चार्जो ना होत, कहा ता 5,000 का आवत है, ई जौन बैटरी लागा कितना दिन चले? अरे तो यार भाई, ज्यादा से ज्यादा 15 दिन चले बस। अरे, सबके औकात ना ने का फोन रख ले। हर 15 दिन 5-5 हजार रुपया के बैटरी बदली जात है। आए केहू का औकात बदल लेबे, सिर्फ हमहिन बदल सकी थे बस। हाँ, गाड़ी भैया तनिक देखे जा। अरे, देखे के बात छोड़ा, का छुए न देब यार हम। कहो, हम तो एकदम लंठ हई का तीनों जने यार। बतावा, वो 1000 के ठंडा पियत ह, ये 20,000 के मोबाइल चलावत ह, और हम तू का पकड़त है ठेहुन? हाँ, चला यार। अबे ए, अरे अबे ए, अरे साले बर्बाद